သူၸူဝ်းၵၼ်မႃးၵူတ်ႇလႄႈၼႃႈ၊ ၽႂ်တိတ်းၵေႃႈၼႃႈ၊ ပီႈထမ်ႈၵေႃႈတိတ်းၼႃႈ၊ သၢင်ႇၵၢင်ဝၼ်း ပီႈၶူၺ်ၶဝ် ဢၢႆႈဢွၼ်ႇၶဝ်လႄႈ တိတ်းမူတ်းၼႃႈ၊ ဢိူဝ်ႈ မႃးၵူတ်ႇတူၺ်းလႄႈၼႃႈ။ สวัสดีครับ วันนี้ขอมาอู้เป็นภาษากำเมืองปนภาษาไตเนอ พี่น้องเฮา ก็ได้ข่าวมานะครับ ข่าวที่คนแม่สาย หรือพี่น้องไตแม่สาย แล้วก็ตาขี้เหล็กนะ ทุกท่านทุกคนจำเป็นจะต้องมีการระมัดระวัง แม่นใจ เจิกเหย้า Subscribe ปันแฮง In Love Tai วันที่ 29 เดือนพฤศจิกา ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ เดือน 11 ปี 63 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ร้อยเอกพิสิทธิ์ อภิเดช ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ผบ.ร้อย ม.3 บก.ควบคุม 2 ฉก.ม.3 นะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ได้ออกตรวจเยี่ยม ด่านตรวจคนเข้าเมือง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กรมควบคุมโรคติดต่อ ตางเชียงราย ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ တၢင်းၵဵင်းႁၢႆး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ လႆႈတီႉယွပ်းဢဝ် သၢဝ်သၢမ်ၵေႃႉ ၽူႈယိင်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ၽူႈၸၢႆးၼိုင်ႈၵေႃႉ ၼႆႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ တီႉယွပ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တီႉယွပ်းၵွပ်ႈသင်ၼႆ သၢမ်သၢဝ်ၼိုင်ႈမၢဝ်ႇ ၸိုဝ်ႈပိူၼ်ႈ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸိုဝ်ႈသၢဝ် A ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼၢင်းသၢဝ် A ပဵၼ်ၵူၼ်းၶူဝ်းလၢတ်ႈဝႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းသၢဝ် B ပဵၼ်ၵူၼ်းသၵုၼ်ၼၶွၼ်း၊ ၼၢင်းသၢဝ် C ၵေႃႉၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ပဵၼ်ၵူၼ်းၶူဝ်းလၢတ်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇဝႃႈ။ တႃႇၸၢႆးလီ ၸၢႆးလီၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢၵ်ႈ ၼၶွၼ်းသီထမ်ႇမရၢတ်ႈ တၢင်းၽၢၵ်ႈတႂ်ႈပုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ လုၵ်ႉမႃးတၢင်းၽၢၵ်ႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ တင်းသဵင်ႈ လႆႈႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်ယူႇတီႈလၢၼ်ႉၶႃႇရႃႇဢူဝ်ႇၵေႇ ၵူၵ်းၵူဝ်ဝႃႈ၊ ၵူၵ်းၵူဝ် ယူႇတီႈလႂ်ၶႃႈ၊ ယူႇတီႈမေႇဝတီႇ မႄႈသွတ်ႇ ဢမ်ႇၽိူဝ်းမႄႈသွတ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သၢမ်သီႇၵေႃႉၼႆႉ လၵ်ႉၶၢမ်ႈၼမ်ႉမူၺ်းဝႃႈ၊ ၶၢမ်ႈၼမ်ႉမူၺ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႃႈ ၶၢမ်ႈၼမ်ႉမူၺ်း မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 24 လိူၼ် 11 ဝၼ်းထီႉ 24 လိူၼ် 11 ၼႆႉလႄႈ ၼႃႈ လႆႈဢွၵ်ႇပႆတိူၼ်းတၢင်း မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 26 ၵႂႃႇႁွတ်ႈၶႃႈၼႃႈ တၢင်းမႄႈသၢႆ ၼႆႉၶႃႈဝႃႈၼႃႈ၊ ၵႂႃႇလႄႇတၢင်းမႄႈသၢႆဝႃႈ၊ ဝၼ်းထီႉ 24 လၵ်ႉၶၢမ်ႈၼမ်ႉ တီႈမႄႈၼမ်ႉမူၺ်း တီႈမႄႈသွတ်ႇၼႆႉ ၼႃႈ၊ သမ်ႉလႆႈ ဝၼ်းထီႉ 26 သမ်ႉလႆႈပႆတၢင်း ဢွၵ်ႇၵႂႃႇလႄႇတီႈ ဢမ်ႇၽိူဝ်းမႄႈသၢႆ จังหวัดเชียงราย ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပႆဢႅဝ်ႇၸဵင်ႇႁၢႆးၼေႃႈ ၼႃႈ၊ ပႆဢႅဝ်ႇၸဵင်ႇႁၢႆး ၸၢၵ်ႇမႄႈသွတ်ႇၼႆႉၼႃႈၶႃႈ။ ได้ยะการอยู่ฝั่งเมียวดี ฝั่งพม่า แล้วก็ได้ลักข้ามด่านตี้บ่ได้ถูกต้อง ปัจจุบันเปิ้นก็เข้มงวด บ่ได้หื้อข้ามไปข้ามมาเนาะ แต่สามสาวหนึ่งบ่าวคนนี้ก็ได้ลักข้าม เสร็จแล้วก็มาแอ่วตางเจียงฮาย แม่สาย ได้ไปพักอยู่ตี้โรงแรมน็อตท็อปนี่นะครับ นะ น็อตท็อป ขออนุญาตเอาจื้อมาเอ่ยมาอู้เนาะ นี่นะครับ สามคนนี้ได้ถูกตี๊ยอบตี้ด่านแม่จันนี่นะครับ ด่านกิ่วทัพยั้งนะ แล้วก็แถมสองคนนี้ถูกยับได้ตี้โรงแรมตี้หนึ่งในแม่สาย ในแม่สายค่ะ น็อตท็อป ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၼၢင်းသၢဝ် A ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းသၢဝ် B ၼႆႉ လႆႈတီႉယွပ်းဢဝ်တီႈႁူဝ်တႄႇ ၼႆႉၶႃႈဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၼႃႈ၊ တီႈႁူဝ်တႄႇ ၼႃႈ။ သူၼ်ၼၢင်းသၢဝ်ထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ လႆႈၵႂႃႇငႄႈတီႉယွပ်းယူႇတီႈ တၢၼ်ႇၵိဝ်ႇထပ်းယၢင်ႉ ၼႃႈ၊ တေပႆတၢင်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၽတ်ႉထယႃးတႂ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ พี่น้องเฮา คนใดก็จ้างเนาะ ถ้าอยู่อี้ ฮู้ไว้ก็ดีเนาะ ได้เดินทางเพื่อจะไปพัทยา ชลบุรี พัทยาใต้นี่นะครับ นะ ฝ่ายนาง C และนาง D เจ้าหน้าที่ได้ตี๊ยอบเอาตี้โรงแรมนะ น็อตท็อป ตี้แม่สาย เจียงฮาย และบัดเดียวนี้ สองคนนี้นะ จื้อนาง C กับจายดีเนี่ย ถูกยับไว้ฮักษาตัวอยู่ตี้โฮงพยาบาลเจียงฮายตี้หนึ่งนี่นะครับ ၵမ်းၼႆႉ ၽိူဝ်ႇမႃးႁွတ်ႈထိုင် ထႅင်ႈဢိတ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၶႃႈ၊ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ဢၼ်ယူႇတၢင်းမိူင်း ၼေႇၸပ်ႉ တႃႈၶီႈလဵၵ်း ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ တေလႆႈၽၢင်ႉသတိၶႃႈၼႃႈ။ ယၢမ်းၼႆႉဝႃႈ ယၢမ်းၼႆႉ မီးႁေႃႁိူၼ်းယူႇ ႁေႃႁိူၼ်းၼိုင်ႈ မီးၼႃႈၵၢၼ် ပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ပဵၼ်ဢုၵ်ႉၵထဝႃႈ ယူႇတီႈဝၢၼ်ႈတူင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ဝၢၼ်ႈတူင်ႈ မိူင်း တၢင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၶႃႈဝႃႈ ၼႃႈ။ လႆႈၵႂႃႇဢဝ်ယေႃးၵႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈပႆလႄႇတီႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ပေႃးပီႈၼွင်ႉႁဝ်း လႆႈႁူႉၸၵ်း ဢုၵ်ႉၵထ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၶလိပ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်သဵင်လၢတ်ႈၶဝ် မႃးထွမ်ႇ ယွၼ်းဢဝ်ၵွပ်ႉၶဝ်မႃး ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ဢုၵ်ႉၵထဝၢၼ်ႈတူင်ႈ တၢင်းမိူင်းၽူင်းဝႃႈၼေႃႈ၊ တင်းၶွပ်ႈၶူဝ်း ပဵၼ်သဵင်ႈမူတ်းဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢၼ်ၶႃႈၼႆႉ မၼ်းၸိူင်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ မီးၶူဝ်ႊဝိတ်ႉဝႆႉၼႆဝႃႈ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉ ၶႃႈမႃးၵူတ်ႇယဝ်ႉၼေႃႈ။ တႄႇမိူဝ်ႈဝႃး တီႈၽၢၼ်ႇမႃးၼႆႉ ၽႂ်ယၢမ်ႈ ဢၼ်တီႈယူႇၸွမ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶိုဝ်းယူႇၵေႃႈ ယႃႇပေဢွၵ်ႇၵႃႈလႂ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပီႈၼွင်ႉဝၢၼ်ႈတူင်ႈၶဝ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈလႆႈၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈၵူႈၵူႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၸၢႆးဢိူၺ်း ႁဝ်းပဵၼ်ၼေႃႈ မႃးၵူတ်ႇလႆႈလႄႈ၊ သူၸူဝ်းၵၼ်မႃးၵူတ်ႇလႄႈၼႃႈ၊ ၽႂ်တိတ်းၵေႃႈၼႃႈ၊ ပီႈထမ်ႈၵေႃႈတိတ်းဢႃႈ၊ သၢင်ႇၵၢင်ဝၼ်း ပီႈၶူၺ်ၶဝ် ဢၢႆႈဢွၼ်ႇၶဝ်လႄႈ တိတ်းမူတ်းဢႃႈ၊ ဢိူဝ်ႈ မႃးၵူတ်ႇတူၺ်းလႄႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေး သွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေး ဢၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတူင်ႈ ဢုၵ်ႉၵထဝၢၼ်ႈတူင်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၶဝ်လၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတီႈၼႂ်းၾဵတ်ႉ တီႈၼႂ်းၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်သူင်ႇမႃးၵၼ်လႄႈ ပိူၼ်ႈသူင်ႇမႃးပၼ်ႁဝ်း ဢၼ်လႆႈဢဝ်ပႅင်ႇၵၼ် ၵူၼ်းၼႂ်းၵုမ်ႇႁဝ်းလႄႈ လႆႈထွမ်ႇမႃးလႄႈ ဝႆႉသတိၵၼ်လႄႈ ပႆႇဢွၵ်ႇႁိူၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ သင်လႄႈ ဢဝ်မႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းလႆႈႁူႉထွမ်ႇႁၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးႁဵတ်းၵွပ်ႈၶႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းလႆႈဝႆႉသတိ ၼႃႈ။ ယၢမ်းၼႆႉ ၶူဝ်ႊဝိတ်ႉ မၼ်းလႆႈပႆၶဝ်ႈမႃး ႁွတ်ႈတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈၵႂႃႇတီႈလႂ်မႃးတီႈလႂ် ဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႈလီ ၵဵင်းတုင်ဢႃႈၼႆ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းဝႆႉသတိ။ ယၢမ်းၼႆႉ တီႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ၵူၼ်းဢၼ်တၢႆၸွမ်းၼင်ႇၶူဝ်ႊဝိတ်ႉၼႆႉ တၢႆယူႇ 1000 518 ၵေႃႉၶႃႈဝႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၵူၼ်းတိူဝ်ႉ ယေႃးၵႃႇၶူဝ်ႊဝိတ်ႉၼႆႉ ယင်းမီးဝႆႉယူႇ တင်းလူင်တင်းၼမ်၊ ဝႆႉသတိၵၼ်သေၵမ်း။ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယႃႇမီးၽေးဢၼ်ပဵၼ်ၶူဝ်ႊဝိတ်ႉ ၶဝ်ႈမႃးသုၵ်ႉသၵ်ႉ ၸွမ်းႁေႃၸွမ်းႁိူၼ်းပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ၊ ဝႆႉသတိၶႃႈၼေႃႈ။